ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓥꓪ ꓘꓳ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓟ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓥꓳ꓿ ꓢꓯꓸ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓞꓳ ꓘꓳ ꓗꓪ ꓘꓳ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓒꓲ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ ꓟ 13 ꓝꓲ 14 ꓝꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓚ ꓢꓰꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓡꓯꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓢꓴ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓼ ꓙꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓚ ꓢꓰꓽ ꓣꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓜꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓚ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓙꓳˍ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓢ ꓡ ꓙꓱ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓢ ꓡ ꓙꓱ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓬꓰꓳ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓧꓳꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓧꓳꓽ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓧꓳꓽ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓗꓷˍ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓙꓱ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓮ ꓘꓳꓼ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓬ ꓘꓳꓼ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓱ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻ꓾ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐ ꓙꓽ ꓪ ꓓꓻ ꓐꓷ꓿ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓜꓲꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓗ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓚ ꓢꓰꓽ ꓣꓳ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓕꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓯ ꓒꓬꓱꓽ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓚ ꓢꓰꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲꓸ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓚꓱꓹ ꓣꓳ ꓠꓯꓸ ꓜꓳ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓘꓳꓹ ꓣꓳ ꓔ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓞꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓢꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓻˍ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓫꓬꓼ ꓕꓱˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓜꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓥꓪ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓞꓳ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓡꓯꓸ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓝꓲˍ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓝꓲˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓐ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓓꓵꓽ ꓔꓯ ꓢꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓬꓲ ꓚꓬꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓙꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓫꓬꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓞꓳ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓘꓴꓽ ꓔ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓖꓼ ꓙꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓖꓼ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲꓹ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓗꓴꓸ ꓙꓰ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓐ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓗꓷꓳ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓚꓬꓹ ꓚꓬꓹ꓿ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴꓽ ꓔ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓖꓼ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓡ ꓮꓲ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓞꓳ ꓘꓳ ꓘꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓟ ꓐꓰ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓡꓶꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿